สวัสดีครับ dawqcawq peuq ma le lawr, aqyuif aqnyir deuq nae lawr, iqnan nar-aq, meuq taq meuq-anr nae gurdaeq daeq hmq-anr mae lawr, naeq gar ตึก 101 laer kur nga gharduq nar lawr, naeq-aer keuv ตึก 101 ตึกที่สูงที่สุดในประเทศไต้หวันนะครับ ดู ยังไม่เห็นหมด ยังมีอันเล็กๆ ข้างบนนู่นอีก วันนี้เราจะขึ้นไปที่นี่นะครับ Iqnan nar gar davler ma le lawr. Nymr gar davler, gar mawr lar maqjir nga, par tav tav saq yawtir tir gar tiqdeuq par jav siq. Lotov nyiq mawr, lotov nyiq mawr iqnan nar lawr. Gar taqma meuq-anr nae gurdaeq daeq tuq lawr, nymr lafkhoer le-anr nae hawler kar-eu lawr, mawr gor nga laer lawr. Gar nae deuq laer baf lor jir ya haw nga, baf lor jir naeq lawr. Par maqmawr lar, ghawqmya ca par jav nga tav nar lawr. 好看，这个，我都很听懂。 Heu nyiq hmq deuq yawgor nga, heu nyiq hmq deuq-anr. นี่ก็สูงไม่ธรรมดาเลย แต่เนี่ยสูงมากกว่าเนี่ย 3 เท่าเลยนะ นี่คือ 101 ตึกที่สูง 101 ดอยแม่สลอง ไม่ใช่นะครับ ประเทศไต้หวันนะครับ 101 แม่สลองก็คือชา Heu nar aqjeq-aer mawr maqsiq laer, ก็คือ sar mawr, ก็คือตึก taf. Nar nar 101-anr bae le-anr ma le. เอาเข้าไป เข้าไป 101 แล้วนะครับ นี่ตึก 101 ก็ ข้างล่างก็เป็นอย่างนี้นะครับ งั้นอย่าไปสู่แต่ ลิฟต์ บันไดเลื่อน ก่อนจะขึ้นข้างบนก็เข้าห้องน้ำก่อนนะครับ โอ้ เป็นแถว เป็นแถวเลย dawq nga gar cawq lawr. ก่อนจะขึ้นลิฟต์ nae, ลิฟต์ bae dav ler lar dawq nga-eu. Kaqcof nae taef-aer taq naq, kaqcof nae taef-aer lawr. Maqyaw tawqtawq laer jawr nae maqyaw tawqtawq laer, irnov bar le dav nar yawgor mae, yawhuiq mir-a, civbyov jir nga, ngar bar tawqtaq nga. ขึ้นมาถึงชั้น 5 ก็ต้องซื้อตั๋วนะครับ gar ngaq tiv tiv lar keuv nar, arbof ya zeur nga arbof lawr, arbof zeur nae ngeur maqle nya gar ngaq tiv bae lar dav nae lawr. Nar, lafov nae lar dav nga, lafov deuq deuq-a lawr. Lof nga lafov paw nar nae, lof heu nar, ประเทศไต้หวัน nga nae heu lawr, gar mawr-awr jir nga geu deur ni lawr. Ngaq tiv tiv taef siq. Nawmaf gar ir laer. 101 laq, 101 mae laq. Maqguv ni dav-aer lawq, yawqghaq navluf lawr. Nae yawdzuq maqdzuq ni lawr. Mawr gur nga-eu gar lawr. Yanyir deuq-awr, nae laf tav tav saq tiv larkeuv jawr ma heu lawr. Haq mae, haq mae, nawmaf aqjeq aer laer-awr dae. Taiwan meuq-anr tiq yar taf tiq tiv lawr, ตึก 101 laer kur nga, nar-eu gar deuq bae ya larkeuv lawr, guiqlanq baqda mirnae lawr. Laeqlmq caev-awq ni, yawcif-eu zaqkhav-aer nar, lof bae haw-aq, arkhov navni mawrlar taef nga de. 你呢？ 一街咱家路个什么一街咱。 过来过来。 Pawrlaf-eu byawkaq nya, nawmaf-anr bae lo mawr nga lor, lo par civ nga. Khoer yawduq duq-aer nya-eu, ตึก 101-anr bae lawr, lavdaq-awr nae hawlar-euq lawr. Mawr gur nga gar awq mawr ni lawr, saq-aer gaq nar pav yawq taef-aer dav bof dae dae, selfie selfie jawr nga naeq-eu gar lawr. Gar bi haw khar-euq aqyuif nyir deuq bae lawr. Maqlar-eu deuq lawr, yahaw mawr nar-awq lar gar dur taef nawq. 我个票呢？ Heu gar pyawq nar, Arbawr yar hawr ni pu lawr, ghawqmya maqjav nga pawq nar lawr. Baw-ir pyawq yaer maqdur nga. Gar, 101 davlar mir-aer-euq yawqghaq navluf, arbar tawqtawq-aer, arbar yurtaq mawf nga lawr. Selfie, selfie jawr mae laer gar lawr. Tiqpov ngeur maqlar haw mirnae lawr. Heugar deuq nar tov boftaq nga nae. ธรรมชาติพวกก็ยัง Ghawqmya dav nae arbar tawqluf nga gar lawr. หมอไปยังไง Yaermoq arbawr par daef nga siq gar taf lawr. บ้าไหนอ่ะ Arbawr yaermoq daefmuiq laer nga gar lawr. Arhmr nae par leuf nga siq gar deuq nae. Heu nar laftav tiv lawr. Sarpov nar kawvli tsawrhaq bae aqtirbav ghae-eu lawr, aqtirbav. 않게 하거든요. 그러니까 제일 중요한 건 이제 이따 제일 많이 Nymr nar tuif-eu ghanrcae lawr, tuif-eu ghanrcae nae, tuif-eu ghanrcae nga lawr. Cavcav ma, tiqpaw oeq cav oeq cav, tserkof cav ghuiv taq-eu garhmq bae lawr. Jeq maqsiq nga. 영상 보면 이해가 됩니다. 이거는 이제 제일 많이 움직였어요. 2010. Gar nar haqlaq hawr ni siq tov jawr nga lawr. Arlawr hawq jawr, yawf jawr. 还有这个就是那个，如果大地震、地震啊、台风啊，它要平衡这个建筑物。 Heu nar lawr-iq ประโยชน์, aqyawf ประโยชน์ ngar nar, yaqlaer laer ma maqsiq arjeq bawlar nar mirluvluv-ar nar, taeqkir dui gaq-aer. มันเหมือนลูกดิ่ง ngar ลูกดิ่ง ลูกดิ่งนะ ประโยชน์ตัวนี้มันจะยังไง สมมติเอียงไปทางนั้น maqjav nar-iq, ardzaeq-aer sanq tsaqteu mir-aer maqtmr nya. Nar maqjav. เนี่ยตัวนี้จะช่วย ไปทางนี้ก็เอาตัวนี้ดึง เอาไปทางนู้นดึง 很高啊，这个房子很高，最大的，世界最大的。 做这也有。 แต่ว่าเอาว่าการได้การเป็นโปรตีน ลูกตุ้มหนักที่สุดในโลก nga jir de. Heu nar yawmaf yawsanr piv maqngae lawr, lurdof lar yaer gharduq bae. ตึก hmq bae lawr. 101-eu gar hmq bae lawr. เคานต์ดาวน์ไงเนาะ เคานต์ดาวน์ไง 我们跨年的 shuif lof ghae lawr, khof shuif lof ghae. Khof shuif lof ghae lurdof-ar yaer gar hmq bae nae. 过年 的时候，台湾那个5、4、3、2、1，砰，就烟火在这个大楼。 漂亮。 รับปีใหม่เนาะ Nar muiq-awr shir lawr. 干嘛要帮你们拍照？低头，低低低点，很美哦。 谢谢，好吗？ 我们再拍一张好了，刚刚有点暗。刚刚那个还有谁没有来？ Khoer nar laftav nar, gardzir paw nar, saqkar wawr par janr-anr taq ngaq lawr gharduq bae. 你看，很勇敢的。 Mirtsaq maqmawr mir maqgar nga. Bar nar, ภูเขาไฟ yaer gar lawr, kamiq sar laer khoer yaer kamiq sar laer lawr. Mirnan huqnan laer-awr huqnan huqnan. 翻译一下， 要感恩，今天天气很好才看得到。 如果天气下雨或者阴阴看不到。 感谢糊涂朋友。对， 可以坐好几万人，大巨蛋。哦，很像蛋。 Khoer gharduq nar cawq bawduir meuq dmq-a yaer lawr. Tsawrhaq armuir ghaq nae der nga gar, armuir ghaq nae gharduq bae lawr. Gharduq bae lawr. กีฬาโอลิมปิก muir แข่ง ngae, gharduq bae ir nga shawq lawr. ลูกกลม laer jartaq hmq bae-aer ma. Heugar-euq nar, aqtav huir taef nga nar, lafov lur gha ir-eu lawr. Heugar yawpaeq mirtsaq ngeur arbor nymr nymr hardaef teu gui dawrni duqdzaeq ir taq nae lafov paw janr taq nga lawr.